Hello, JAM 2 azürübo, nüsa alala kilim yapsu atsü. Today isa rukhühnü mulongyu kheahnü mulongyu. Tümütüsho api atsüla, tümütüsho api miyo dülnü la. Manyipü kütsü yu kheahde, aru tinge apu mahsam. Azürübo, inü sangbenü khide müla, tale nüsanü sangben müna. Kinla, alalanü mürüde labah de do, specially aliberübonü khide mürüde lachoh do. Tale, kinyo lesson, Thrünpuh ju mihmüthsümpuh ah. God is merciful, de alabah, tüsho ha lesson ha isanü sangben dünpü color pulongki ki hode anikhitpü asühbah. Colorbo ju, kelülü, amürüm, bi, tüsho apiyak hode anikhitpü asühbah. Pü ching isanü kelülü mihmüthsüm sangben dünkheak anikhitanü. Kelülü mihmüthsüm sangben amütsan ju atünak mihmüthsüm tüsho apinü isa kümki ju kamruhroro amüyu tüsho atünaknü kümchoh, tüsho api mihmüthsüm ju isa künangde lalashe rukhulang lachoh, tütüshe isa mümüthride lachoh api müsühchoh. Manyipü ching amürüm mihmüthsüm sangben amütsan ju Thrünpuh mihmüthsüm ato ki thachoh, tüsho isanü Thrünpuh mihmüthsüm ju mükekhuk, tüsho api mihmüthsüm ju lünnü lün jude lang alabah. Asampü ching bi mihmüthsüm sangben amütsan ju amütsülenki mihmüthsüm ki thachoh, tüsho ha ju sangben hode Jisu Khrista isa neak thsungkheaknü thsümüchikhi isanü lümkhichoh, tüsho isanü tümünü atsü rhimokhi thsungkheaknü yung, tütüshe apinü isa müyukhi hode isa neak lakhi ayide isa ki mihmüthsüm jihkheah. Thsüde phiyipü ching arüchoh, apiyak mihmüthsüm sangben ju kümkishe amükheambe mihmüthsüm tükhi amütsan ah, tüsho Thrünpuh mihmüthsümnü kümkishe baba mütsochoh. Amüsühkhüm ching thakhi nangde, api mihmüthsüm ju yapsu aban aso kamluchoh, api kümkishe kheama mübahchoh. Harü phi lang yung, tütüshe mihmüthsüm sangben ahi khülang la, tüsho kinyo lesson hode isanü anikhita ludo, Thrünpuh mihmüthsüm dünkheaknü. Tüsho Thrünpuh mihmüthsüm ju mütan müsüng de lang la, tüsho mihmüthsüm ju nünü nü müyamrü atsü thsaluang, ju hode nü neak yibyakpü chingnü tuklobah, tüsho nü rhangdung ching asühpü ato hande arübah. Kinyo lesson ha chingnü arün thsüchoh, nüsa alala Thrünpuhnü müngühshang, makshe.